Waama diggoona beetote oogeetina shuchchetino adee dabbechina'ot Kafi Televizhinoche gooro beda haaneena'on hechaa giddet. Haaneena'on yaabbe Tsiyoon Taaddele giddeem taane ciirooch beddaana gallamiya gooro. Haaneena'on noo beshammona. Gochi qeecho gaawe yarech gijjoon shiiji bi yeitinoon dico hakkiyeem yawoon shuunooch heechi bi beemon Deechi dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kexo arichiteem. Koore kexo dubbiyooch Muti xuggoocha gutta balloye dambe miinji yare bacce shuunoon gawaatite Daakke shaqqoobeeteem. Showee daqqoona leemaat turufaato getteet madoye beshe yeeyooch shuune shuuraaro kotteetoye hach gabini daacho gattoche bekkebe womo arichiyeem. Gaf guudooch ebi shuuraaro gawaate beet kitaamitena'oche ikko Deechi dubbiyoone. Dubbiyooch Muti xuggoocha gawaate beet miinji yaroon bacce shuunoon beeqqimona dubbiye goyo kitaamite quyoona ibaariye shuune koore kechi wulleeno doono Wondimu Weldi biriitoone. Hinich nonechiti sinkire maakelo hini beeti maakelooch ke uche xuggeena'o beetete. Muti maakel one getene ebi uche xuggeeno ciinnimona boono qeyi beeto goyoona tun immo gaatona. Goyoona tookki miinji shiijjo geexi koonella. Miinji shiijjoona woddo wotta aafa miti xuggeena'one. Wotta boonooch gaawe kitaamite moco beete. Natoche natooch aalliyaani aaco beete. Ebich wotta ebin gaachooch hinich iritoo aalloone getone. Ebichoche and hini koonjo no emmet naboo moochiye, ebich hini beeti macco kitaamito qoppechona degee beeboche, ebi miinji yare baccoon gaacheqqinoche, gaawe iqqech gideroo tuneba, miinji yaro bariyoo tuneba, shiijjemmon dano qaawihe, ejji yeitinono gabinona dano qaawihe, meechi yeitinono gabinona dano qaawihe, ebich nabot neqwa anachin programin kotteton. Daakkono teknolojin gaache miinji yaroon tacho yeitinoon diciimmotu noono gettitone. Yare bacco geto amo qaawihe immona yawu noochi showooch woyena no akkabaabooch miinji hadde giishittino aalloone. Miinji qare hadde meeto woddo beete. Gin qare hadde meeto woddo beebani, aroche dane beeti yeeyoona yeitinoona oogitommon ando bishe xoone geto, bishe xoone geto qannasine bi dane beeto. Ebichi oger tot neto tamone, ejji yeitino ciinnimona giishechone, meechi yeitino ciinnimona giishechone. Halla gaawe hoqqech qechi miinji shiijjo ciinnimono, ebo mono giishechone getone. Ebichi land qaabe moyo amone teknolojin gaacho oogichi qaawihe. Teknolojin gaachooch wotta muloche mulooch balle giishona ceenona beeti wuro, maachi dame baccech wuro beete. Ebin kemeqqi hinich muloche mulooch gaacho beddana and waat teknolojin yaroon gaacho qaawihe. Gatte qoppechina'o biriitoocha gochi qeechina'o yeitinoon dicooch boono ariyoon shuunooch heechiyoona gaaco immi boono beemon gettiteeteem. Magi miimina'o boono shichi beeti ejji yeitino giishacho, boono meechi yeitino giishacho, kaate shiijjere idanooch giishacho tune kooroch. Hini ejjoon miinji yeitinoon, miinji ejji yeitinoon daakkiyooch maachi yareena'o beetete, maachi yareena'o gette beetina'o, Holstein, Jersey gette beeti, miinji yare yeitinoon, hach magi miinji yaroona bacceemmona, heyoch ikke kubbaayo shaappe beete ejjoche uucho bi shaappeemmoch. Ebommon qefe yeitinona aricheti miinji yaroon bacceebimmona, ebin daakkooch ebiye aaf dane beet daachono daakkooch ikkino asheena'o leemate shalligoona waat initiative-on gaachecho tune reeshoche maayi bushaaroon woye boono shichi kechi made abiritino, made abiritino boono daneemmoch halletalluna geto. Xuggoocha hini shuuno batti battichone. Batti aafa hamonane gommo aallittinona irito beete hinichi giice deewooch aabichooch no shuuna beeti shuuneena'och gommo aallittinona ebi aaf shuuniyaanone and batta andirone hini xuggooch no shuuna beeto. Ebi aaf bare xuggo shuuneton. Bare xuggo no shuunetochena gaawotone. Aaf anno baagitone guttuma ara shirte maarina toba awudde booto shuuneton. Awrada shuuneton, Booba Gecca shuuneton, Melgawa shuuneton, Gundir Gara shuuneton. Aroochen wotta no qiyeetoye dambe daacho daneton eketone. Ebiye aaf dani ariyaane gaawet daacho dane imira ane no shuuneto. Ando wotta hini majammarone, batti batti no shuuna beet xuggoone, ando wotta barocho hini bashammana baha shuuneemmo noone abeton, moode bolla shuuneemmo noone abeton, illa yeeri no shuunoon gamichiba, ando waatone yeeri gaawichiba no gochi goyecho bi gaachemmoch yeeri tuniba. Xugge beechina'oche qoyiton immit doono Ashabbir Gabrasillaasi miinji yare bacce shuuno boono kitaamitooch kottona boono imiroon biriichi kuphita bi dabbemocho echeeteteem. Miinji shiijje tekinoloji nooch zemenaawe gommona biwomo hayilona no andi ibero hanaachan iberota shaahache getone. Ebi aafi wodde gizoon wodde qaatona be ana ebi aafi baadi tegbaara wotuniyanon tiwoorina yibbatetena badde no waaya betona baach. Waayona ba micha abeton wana. Andi tegbaarona hini bi waamona tata qodochena gumo tuneno bekke. Hin taatona ogiya galleto. 2016-17 maarenatti yoochi yare gooroch guude daqqona 117,659 hektare budon barbare maayena'ona qeroch akketo tunon guude goye yaabo arichite. Ebgetteto Kafi guudo Xalle dubbiyoch yoochi teephe uumiye qayo giit gooroche Antanef Qaadich dakkobete. Kafi guudoch uumi beet yoochi maayena'o daggoche indittinona gamini budon yechito teepho tuno arche. Ebina guude daqqona yoochi yooyona uumiyoch yametona gawaton guude goye yaabe hille wullenona goye gatte wulleno biriihone. Laha goori 2016-17 yeye gooroch guude daqqona ikke balliya ikke uma, yiixe balli shasha shiritta hektare budon uumiyesh, ebiche daggitate yeittunono hiya 2.4 kuntaalo ye daawullon daneresh, 2.7 miiliyone kuntaali yeyono ye daawulle yeyon danehone yamano geeto, ebiche tiyena 118 humoye dambe budon qannito noone, ubba gin 117,659 budon barbare maayon qerito non geton. Barbare maayon no qeriti budoche ubba kicena teepho 15 humoy dambe hektaro teepho uumito noone. 16 humoy dambare mo wotta yeshono waye kuta gexxamona gochito noone. Ebiche 7 humoy hektaro damba wotta mechanization noone waye tractor on gochito noone getone. Ebin chini mona alla and bedda hena yochar mocha andun tuna gaata 2.7 million danehone a no kotiti inde moyoche and bedda budot ciyanone. Yaabe hille wulleno bo biriyona Xalle dubbiyoch beet yoochi yeeyo guudoch ooge iiqqo tunon tiijjitonim. Xalle dubbiyocho no guude daqqoona yoochi yarimmoch no iqqoche ikkinne iqqoano hisabet dubbiyone getone. Teephon, sheqon, baaqelon yoo shaggi beet indinde moyina'on ooget kaattona gochi beet dubbiyone. Emin chinmola Xalle dubbiyochilla and no ciinna beet xuggoch, woy Ommi xuggoch, nu wolli gette beet kitaamitoch, no ciinneti teepho beete. Ebere mocha ogichi mirkimone, wonta gettet guude daqqoona 118,653 hektaro shookket, we 15 humoye damba shookket teephoche andin no ciinna beet ebi yeshona yeshet, gochet teepho no ciinna beetone, ebi wotta gaawchi mirkimone. Xalle dubbiyoch qayo giit teephe yeeyo, ubbe paakejon gaacheta shuune tottunoon yaabe hille wulleno biriito. Ebi teepho no ciinne mona alla, no goye, inde no goye boochena, ubbe paakejon gaacheta shuune teephone. Ikkino teknoloji geton amone, NPS boron gettebet shuwe iyon gaachete, yuriyon gaachete, yaron gaachete, yaro teepho anno amona, gaawe yaro, Shorma gettebet gaawe yaron gaachete, sheqo anno ami gaata, HB 13 hulle shabaatto gettebet gaawe yaron gaachete, aroba tuniyanomon andi gooroch, teephe toomoch, wodde haybon deebibet, keelleshe biyon yookkibet attoon bedda hena, boonosh gaachete noone beeto. Ebiche danno ciinna bet teepho, ogichi mirkimone. Ebi teepho mirkito wodde kaattonon ikkino yesho gochitone. Guttino ubba paakejon gaachetena ame biyochenona xuroto nenoche qannit gaawe xurtuno quyet teephone. Baro to ogichi mirki beeto ebi teephon gochito gurmashone. Andi gooroch gurmashon shuunoch giijjo qayna gurmasho goye shuunon ciigenebet. Goye shuunon ciigebeten an Xalle dubbiyo bet gaamo amshelone, giixechina'o, taate shuunechina'o. Ebulle shuunoch xepho goye shuunon inoche boono xibowan boono kecha showan beet showon gaache inoche teknolojin gaache uumiyoch boono shambe mo ooge no guudoyich gaawerechon. Ebich andin hin showon gochit Selam gettebe gurmaasho bare giixechon bare wofaasho shuune bet gaawe ashuune. Ando tani wabbi beetesebo wabbi kecha shi budoch hin shaa shuunon bi shuuneto dubbiyocho guudoycho gaawe shaanione ebich no ciinnet mo gaawetone bare xaawoch gam no qaawihe immoone taapcheto bare kaattochna Xalle dubbi archebeto ebi teepho bshe qombaattono. Shayochina baaqeelona gaawuch arche bare xaa'unno ham gaato bare xugge aunno ham gaato yeshe goye betone, teepho, sheqo Aachino gette bet xuggoch Shinato gette bet xuggoch yeshon betone. Ebbaattonone doqqoona gaawuch arche be dubbiyoone, doqqoonyona gaawuch arche be dubbiyoone, doqqooniche Addis Ababa beddaana baro xakkitaamito caane betone. Ebbaattonone aafe chimawe firafirona gaawuch arche dubbiyoone. Wodde FSR, wodde Isuzu kuntaalon caane bi kechi bet dubbiyoone. Ebi maachotta may bushaaron xiishi bet uuxo gawuchaambe dubbiyoone. Uuxo wonta gettoommon gaawe kaattona may bushaaron xiishiwe beshi andi gooroch saayintisteno way ariyechina'o aagete daqoona biro boono geddi bet may shaahone. Waammi gooroch waa bet yonge hinnoon qwaaqqamee woy hakkiyesh macce may bushaaron xiishiyemmo aagete may bushaaron xiishiye may yarogeta biro giibet mayone. Ebich Xalle dubbiyotta bin qojet kaattona mikre ketona beddaahena shuura yona dubbiye kocona dubbiye qejjona shi bi shuune be shuunoch tomo gaawetone. Annowaat gommoon no ciinne mona magge korderoch bekke beto uuxone, ebi uuxon kam bi shuune gaata Xalle dubbiyo no guudoch bare dubbiyoch shaahano tunem shuunon ubbe kaatton bi shuune be shuuno gallete yommune mochon beshi. Eboommono goyee shuuno degaallon shuuniyache iit hille wulleno boono geddit degona dabboon gettitonem. Goye shuuno yeshaallo degaallo shuuniyaanone, goye shuuno yesho qaawihe, dego qaawihe. Goye shuuno caamoone, biich biich shuuniyoona maggoone. Wodde yullo qaawihe, wodde dego qaawihe. Ciirocha bi daachone gaabetoona no guude raqqoona shuuraar kono geddet yochiyar mun shuuraar wodde goorooch ammaraanooche qoppech dego bari bare qaawim gibaaten gidde degoon geddabe no maa beeto. Ebich no ham beet degoon andon tune gaata gubich tune gaata guude daqqoona hin gaawichiyo shuunoon shuune beet dubbeena'ooch gaawe shuunoona teknoloji gaache beet dubbeena'ooch dego imooch qoppech degoono bari bare qaawimmi degoono imooch no gubootte moyo aallone. Ebich no ham beet yesho dego gaawet kaattoona ham beet qoodooch gubicho kuphi yammo no shalligoon daach beeto. Ubbe uumiye shuuraarooch taatee shuunechina'o qoodiyecho tuno qaawimmo tunoon Gimbi dubbe qeejjo ariichite. Dubbe Public Serviceoona ashiganne uumiye koore kexo taatee shuune kexina'ochi 6 agene gawaate qoppoon geddite. Dubbe taatee daniye haanoch Birkutaawit Biraani. 6 agenooch gawaatetina'oche kuphoona nirega'on baroona dabbimooch doojjimmi xoobo tunoon dubbe qeejjechino doono Tibebiro Asef gettitone. Katine goore haach dubbe Public Serviceoona gawaate beetina'o kuphimmone it qeejjechino, ebicho koore kexina'o googoona maccooch boono shuunoona waat daachone itone. Dubbeyooch bari bare uume shuunena'oche public servante heeno oogeto tunoon tiijjitone. Kottet uume shuunena'on daachecho tunooch kuphe shuunena'on shuuno qaawimmo tunoon tiijjitone. Dubbe Public Service ashiganne koore kechi dega dabbe yaabe guuphe iibarechino doono Zalaalem Zallaq ebi aaf dubbe daggooch giit degoon riportoona gidditone. Dubbe Public Serviceoona ashiganne uume koore kechi ashiganne iibarechino doono Wondimmageny Gerdu goore 6 agene daggooch gawaatetina'on riportoona gidditone. Koore kexina'o boono bekki beet shuuraaroon kuphiyooch naati ciirocha aaf kechit goorena'och ariicho ichemo tunoon gettitone. Shuune gawaatoona aaf kechit goorena'och daqqi daqqoona bekkim kuxina'ona degoona dabbo gedo qaawimmo tunoon biriitone. Beshet naatooch konjo immi qoppoona ariicho imoona gutteyo maara shabaate maari naatooch gawaatem indinde moyina'on bariyoona gawaatooch giito tunoon gettit koore kechi wulleeno doono Mengistu Gezzahany yechet naatooch taatoona maccoon dego shuune beeto tunoon gettitone. Ebi aaf bekket irteena'on degoona dabbo gedoona bekket shaaddo beeto tunoon gettit wulleeno ihaatiyo gedoona gaawe daacho beemoon biriitone. Eb giit xoobo dabbimmi goorooch konjo immi shuuno qaawihe it dubbe Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno doono Axnaf Geetach maccoon gaachoyich shuuno qaawihe itone. 6 agene daggooch bekket kuphoona nerega'on bariyoona echet goorooch shuunoona aaf keyo qaayemo tuno shalligichitone. Dakki katame qeejjo ubbe kaattoona uumiyoon xiishiyooch bi geddi beet qiicco shaahaniyo tuno hakkemoone getoona qayo geddit guude yaabechina'o biriiteetem. Kottet uumiye shuunena'on kuphi dabbeemo bi tunoon Dakki katame qeejjo ariichite. Naasir Tamaam qannayitoon Beetele Mimir giddemine. የዳካ ከተማ እጅግ በጣም ክብር ይገባቸዋል። የዳካ ከተማ እዚህ ላይ ምስጋና የሚገባቸው የተናገሩ ናቸው። Gaddi qayoon geddit Kaf guude Bilxiginne Paarti koore kechi wulleeno doono Axnaf Hayili katame qeejjo maayi bushaaroon xiishiyooch bi geddi beet shuuraaro gaawoto tunoon gettitonem. Dakki katame qeejjooch maaddaya akottano ciinnet shuuno oogetomon macacikkimi shuunon. Ebiyaaf ashi shalligo katamena'o katamena'o ebiyaaf la katamittine shalligo waammona goyooche wokkito shaayiqina shuu bi shalligi beeto. Andi gin Dakki katamono ciinnet shuuno mone. Ikkino, maayi bushaartino xiishiyooch katamooch shuunebe shuunena woddena'on. Shaahiyochena uuxo katamooch bechehe, baaro katamooch shookkehe, atikilto, dinnicho bechehe, ebina maayi bushaartino xiishiyooch katamooch shuunebe shuunoon maadda ciinon hakkiton. Eboomuno andi kottet koriidere uumiyo kateme beeyechina'och mashaamit beem xaa'o halle shuuraaro tunoono biriitonem. Katamon beeyechina'och macacikkimo tuniyooch shuune beet shuuno. Shaahiyochena koriidere uumiyo Bonga baach tonone, Addis Ababa baach tonone, Dakki katamooch koriidere uumiyo kottete getone. Eb kottet koriidere uumiye shuuno oogetomon macacikkim shuuno, gommina'on gamiche shuuno. Gochecho katamon macacikkiton tuniyooch shuune beet shuunena'on ciino hakkitone getone. Ebi oogetomon gallatim shuuno no beet shalligone ta waana beeto. Ebi emaach wotta, iiqqallena'och kexon haggi imo. Andi no ciinnato, no partilla, iiqqalle ashena'on, maccon iibaariyoona dege metomooch konjom bi shuuna be shuuno beete, hin katamooch beeyem kexon muccet ashena'och, dego muccet ashena'och, beeyem kexon, wodde kexon haggi ime shuuno shuunete, eb kexon hanach imade shuuno shuunete getone. Bare kaattoona beeyechina'och ciixe wotte kitaamte qannayo eb shuunoon barito tunoono ariichitonem. Katame gejo shuunebe shuuno, maac gommo, woddon maac gommo shuune beete. Mezinanye xaa'on shuune beete, parkena'on shuune beete ni katamooch. Ebi aaf wodde xaa'ooch no hammona ikke shaaho, gutte shaahe shuunone no ciinna beeto. Hinich gin pakejonone shuuno shuune beeto. Pakejona. Goye shuuno shuunehe, katamon macacikke shuuno, koriidere shuuno shuunehe, iiwe shuuno shuune, doye shuuno shuune, iiqqalle ashena'o dege shuuno shuune, wodde shuunena'on ikke kaallon. Maccon iibaariyoona boono shuunebe shuunoon ciinneton. Macco waan beet moonota no ciinna mona macco oogeton emiri beete. Ebi amone yaabechi ikkittino noon geecite mi qoyitone macco bi mi beeto. Kaf guude Bilxiginne Paarti kateme koce gatte yaabechino Genne Tsiyoon Taayye boono qoodoona dabbimmun hitonem. Chi guude daggoch uche kateme qeejjina'o beetete, eboshiche ikko Dakki katemoone. Dakki katemoch no ciinnet wodde mooyina'o, noochi Biltsiginne Paarti initiativena'o woyena, andire shalligena'o no yaabeetina'o, ubba showa kinditete yibbaatoch hakkiyon. Eboshiche amoone noochi andire initiative geto, katemoon xallayo, katemoon gaawucho, katemoon beeyechoch mashaamito tuniyo, immi ikke gabo yecheton, ebin wotta shigo biicheto amoone koriidere shuunoone. Koriidere shuuno geto, kaameelo hammem gommo baddi beete, baatecho baddi hammemmo beete, saykilo yookemmo baddi hammemmo beete, aachi worreto, ceeche worreto, baddi tunere ashoona kaameelona xu'i yaanon, gengeri yechona ashoona xu'i yaanon xallet gaawet ciinoch macacikkim katemoon halloone. Ebin batti batti shallige daqqoona ubbe katemochona qaawihe immon shallige daqqoona Dakki daammite. Dakki daammi showa bi kindiyon no ciinneto, ebiyaaf Dakki katemoon no ariya beet woddi wodde ugoge kexina'o beetete. Eb kexina'o inde gommon yechi'i, gommoch kechi shuunetina'one. Eb kexina'o happiyo qayi gaata, andi no gettet, wondi ta gettet koriideron shuuniyo akkiyache. Ebin maccona shiichi yibbaatona, maccona mashaamona, nooch mashaamit xallet katemo qaawihe. Ebi qaawe gaata wotta, amallo qaawihe macco waane bi kexon happi itiijo qaawihe. Immon mashaami'i macco bi kexon happi itiijjite. Eboomono Biltsiginne kaatton xiishiyoch giibet shuuraaro gaaweto tunono gettitonem. Gamini maaci gommo shuune'i qaco ufe ibeet gommon guudda baatonono kaameelono ciinnet noone. Baro katemeechi iiqqoommona ya'o shuuneete. Gommo, andire gommo qechoona, ebiyaaf kaameelo hamaani gommon, kaameelo hammemmoch tuni'i ya'on bedda hana gofiyona worganikkim shuunoone shuuneeto. Ebilla ikke no paartichi initiativeone. Ciirocheno guude Biltsiginne Paarti poletikoona macce dane mooshe ulleeno doono Taakkele Taammiri eb shuuraaro kuphe qaxireemmoch kotet kaattena'on biriitonem. No ciinneto beete, no shalligiton no ciinneton vidiyono no yechet mo beeti qoodoch. Wundon worqatono koorano yechet mo beeti qoodoch. Halla kaalono no ciinnetoch mbullano mullu beeti qoodoch. Andaroon koori yeetochen dubbiyoche ciinnim quxina'on ceeggi yibbaato qaawi. Ceeggi yibbaato qaawi ikko aroone. Deewinoche limdo boono daammo gaatana. Immone no aneto. Guttino no halla hamiyeetoche astebaabaro indagana qeyye tageto neboommo. Engedi astebaabaro ogoge abecho guude qeejjecho qabaloch qeyi heechi yegette beet mo ta ciinnetoche battiye. No daammit na boommone, le maccoch noone soy damba, damba kotechi noche. Deshigaaji ikki noche wocho beshiyo gaaci motona. Ikke kaxa'och umiyo gaabchi amme ikke ko hammi bi guppa hirona, habbi ibi beet moyin obede. Ebin no waanene irto, weyis wocho daami xash waanene irto. Ibeet moon ciinoch no ammetu ana. No ciinetocha wocho shaggi beete. Wochon shaachiye irto gin beete getan. Shaachiinoche qamqamona qoppe'i hammin no irto beemon ciineto. የዳካ ከተማ እጅግ በጣም ክብር ይገባቸዋል። የዳካ ከተማ እዚህ ላይ ምስጋና የሚገባቸው የተነገሩን Maayisha fire kuphe pirogiraame degoona boono qelloono tuneba diiddaarona shiijji shuunoch giit kuxina'o gaachecho tunebe womon Shishonde dubbiye goyo kitaamte quyona ibaare shuune koore kexo arichite. Dubbiye taate daniye haanoch beeteli mimmiri. Shishonde dubbiye goyo kitaamte quyona ibaare shuune koore kechi kashuurona haashe gatte hulleno doono Geetaachoo Wolde Gabri'eel booqoodona, Shishonde dubbiyoch haashe gaannona gallaame mallo halleona teknolojina degeyona haashe umiyona gochi qeechina'ona gurmaashena'o gaachecho tuneteete itonem. Dubbiyoch shaashayke haashe shiijje aachi gejjo beeto tunemmona, eboshichono qellashona yaakeemo guuphona shimitto beemo bireetem. Haashe umiyona bekke beetirteena'o beemo bireeto tunemmona, haashon mamoch gaache beet macce kuxina'ochi haddo giishecho tuno eboommono tatet maaye dane qayona hikkikkenna lefena otommosh bekke beetirton biichemmo tunon doono Geetaachi gettitonem. Shishonde dubbiyoch Oomashonga xugge beyechino tunet doono Taayye Hayili booqoodona, haashon maayisha fire kuphiyo woye FSRP pirogiraamona haasho icheta mamoyich giddiyoye besheta kitaamte gochi qeechina'ona keejje qellashena'och ikkawoma uucha balle haashon bo'imon biriichi. Andaacho hume birawoye dambon haashoche gamiyo danetino tunon biriitonem. Shishonde dubbiye goyo kitaamte quyona ibaare shuune umiye koore kechi maayisha fire kuphiyo woye FSRP pirogiraame ibaarech doono Wondimu Bushi booqoodona, pirogiraamo indittinona bi shuune beet shuunena'o goye umiye shuunena'o bocce umiyo gijje shiijje umiyo tunemmona, haashe shiijjona ebiyaaf gee dubbiyona guudoch haashe shiijjon kuphi dabbiyona and haashon barbare xuggona dubbiyoch shakki beetina'o tunon biriitonem. Oogeetina shuchchatino adee dabbechina'o ta hanachich qannit goore hanena'o ittosh dabbitina'on shaayete. Noonna tookki itto yaagoch oogicha gallataabe hanena'on giddiyona Tsiyoon Taaddel yaago gaddet. Bareno adee qannayena'o dabbina'one ittosh beet beetoch gallaame yaago.